Betila. Betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Makwanya. Miokele. Ndimba de gatome nente lafana na yenia. Yenia. Dila ndimba de gatome nente lafana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be. Sélection. Victoire. Akwa tutukidi, akwa tukwenda, akwa tukutuka ku Mbanza Kongo. Tutuluka nwango ku Mbanza Kongo. Tala shushu nanga ku Mbanza Kongo. Yaya le vrai malien ku Mbanza Kongo. Tala yo wayengo. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela, mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkund'eno, mono wa ntekolo eno, Maria Masamba. Twizidi diaka mu kimvuka kieto, muna mokena kaka mwamu nding'eto ya Kikongo. Kiaku kiaku, kiangani kiangani. Ndinga Kikongo i ndinga ame, i ndinga nkaka zeto, i dina vo yatoma kwiza kudisunzula mwamu ndinga ya Kikongo. I dina vo unu, lumbu kia lumingu, e ngung'eto ibudidi. I dina vo lwiza yeno awonsono, mpasi vo twavwatumuna kaka e nding'eto ya Kikongo. Ngunga ngele, ngunga ngele, ngunga ngele, ngunga ibudidi kala muna mokena muna nding'eto ya Kikongo. I dina vo kiambote kieno, kiambote kieno, kiambote kieno. Konso kwa fulu lubakamene, luvene kiambote kitukidi kwa mono, Maria Masamba. I dina vo tuna kaka vava, mwamu kimvuka kieto mu Facebook, Malongi ma Kikongo, mwau tulutilanga, mpasi vo twavwatumuna kaka e nding'eto ya Kikongo. Muna YouTube mpe tuna mwamuna, muna nkumbu ya Kikongo Talk Show, usonekene kaka i mwamuna tutalutila. I dina vo unu kiaki, vava kimvuka kieto kia Vansanda, i vava va vwandilanga, mpasi vo twamokena ye mpangi zeto tubakang'o vava, ye ngudi zeto, ye mbuta zeto, ye mase meto, tubakang'o vava muna mokena, yo mono mwan'au, yo mono nleke au, mwamu nding'eto ya Kikongo. I dina vo ngizidi diaka mu lumbu kia unu, mpasi twavwatumuna kaka e nding'eto ya Kikongo. Mono yatoma kwiza kudisunzula muna ndinga Kikongo. Nzevo vove Kimputulukezo, kansi yatoma kwiza kudivaikisa kwame ndinga ya Kikongo mu kuma yavana e ndumba, e matoko e ngolo, ovo katula e nsoni za vova e ndinga Kikongo. Kadi ndumba zayingi, e matoko mayingi memonang'e nsoni muna vova e ndinga ya Kikongo. Kansi o mono yatoma kwiza kudisunzula muna ndinga Kikongo. I diau dina vo ngina vava, ngizidi diaka twamokena mwamu kimvuka kieto Vansanda. Unu kikilu kia lumingu mole yai, Vansanda i vau vava tuvwandilanga, mpasi vo twamokena mwamu nding'eto ya Kikongo. Kiaku kiaku, kiangani kiangani, e Kikongo i nding'eto. I dina vo kina mpe mono mosi ko, mpangi ame ngina yandi mbakidi, kansi yani mosi ko ane kudisunzula e zina diani, ovo nkumbu ani, kwe kikalanga, kadisunzula kwani ntete twayantika e moko kieto. I dina vo ngwa nkazi, kiambote kiaku, udisunzula kwa ndonga onsono ita kutulanda mwamu lokole kiaki. Kiambote kiaku, mvovo kwa nge wina. Kiambote kieno wana Kongo. Mono i mpangi eno, mono i mwana eno, mono i se eno, mono i nkaka eno, mono i ngw'eno a nkazi. Nkumbu ame, yovo zina diame, Dodo Vicente. Oku vata dia Ngelezo nkalanga. I kwaku nzingilanga. Yakatuka kuna vata, yakatuka kuna Mbanza Kongo, i kwaku waiza vangila lumbu lwanga. Kansi itu igitukeno kwandi. Ingeta, ingeta, udisunzuidi kwa kukala, ndonga onsono ita kutulanda ovo isinga kwiza kutulanda o kunima, bosi beto mabakisa vo nani tuta mokena yandi. I dina vo, akipapa, akimama, ndumba, e matoko, wana, aleke, yeno onsono, lumana bak'e kunda yeno, lwiza lwavwanda, lwiza lwafonga, lwiza mpasi vo twayantika e moko kieto muna ndinga eto ya Kikongo. I wau una kikilu, o ntu a diambu ditunete o vava, vo moko kieto tuvovele o unu kiaki o vava, kita vovela vo luzingu kuna vata. I moko tumokenene owau luzingu kuna vata. I wau wo kwani kikilu. Wei, ngwa nkazi Dodo, vo lenda kutuvovesa vo, muna ngindu miaku, muna mambu kala, ovo muna walutila kala, nga wabaka kala e mpwasikila, yazingila kuna vata. Wei, wakalakala kuna vata vo, kwazingidi eti kuna vata ko wei, olenda kutuvutudila e mvutu. Ingeta mono yazingila kuna vata, omwe yalongoka kuna vata, ambuta bavovanga ko vo, olongo mwana nkewa, olongo mwana nkewa, kelongelwanga mu mienze ko, mu mfuta mienze ko, kansi ku mfinda kelongelwanga. Mpasi vo kina kekola, kazaya una be mantinanga muna nti. Wau, twakala ye mbuta, twawana mpe ye bia kinkake, nkake zozo bawutukanga muna mafunda mamosi, ye nana, ye vwa. 1889, uma coisa desse. Pile yoyo. Twawana mbuta zaya na mono ngwa mambuta. Bon, o nkaka kimama yeto wa ngwa mbuta twambokelanga. O nkaka kimama mu 1889 kawutuka, yeto twakunguwana. Oyau, e Kikongo bavovanga Kikongo kia mpila nkaka. Kikongo bavovanga kia, e kia kina kia ngolo-ngolo, dianu mwena nko muna Kikongo kia ngolo mpe kina. E kuma, e kina twasakananga vo kuntingita kuna manta, oyandi mono umbokele, nge Dodo, nge. Zingula ikuzingula kwa ngwaku, nge kunti obandidinge. Edi divovele ko vo, funda ikufunda ongeye kwa mama aku, kunti omentenge. Muna Kikongo kieto kia mpa. Kansi Kikongo kia nku-, zingula ikuzingula kwa ngwaku, ongeye kunti obandidinge. Obakwisi? Ya, twalongwa e konko kuna vata, kuma mwana Nkongo kafeti zaya. Kafeti zaya e sinsu, kafeti zaya e konko, kafeti zaya. Kafeti zaya ingila ya yasoneka mpasi vo. Kuma kina vo, malonga, ase longa, tuta longa. Sinsu, nsiku. Ozeye nsiku mbe? Nzeye nsiku. Ok. Sinsu, nsiku. Sinsu, nsiku. Yo, ye Konko kele vova konko. Konko ye sinsu, nsiku ye konko, ale. Tuna mpe, e mama ye mumputu kinuvovelanga ko vo código. Tuna wau ye ingana. Bakwisi. E ingana yayi, e ingana nkia leko. E ingana código i vana vavwende, vana vavwende ye mianda mia Kongo. Obakwisi? Mianda mia Kongo wa, ke tutoma kota mu mambu ma mianda ko, kansi, ke tukuvovesa código yovo e sinsu yoyo, e sinsu yaina ye código, venga. Nsiku. Ye. Ali, e ingana ina código, e ingana, o muntu akita vova e ingana, mpila yana, ke kumba ko kansi, o muntu vo nzenza, yovo ke nkwa vata dieno ko, yovo ke nkwa vumu kieno ko. Nulenda mokenena muna ingana. Yo, muna ingana. Mpasi vo oyandi kazaya omo yeno nuta vova ko. O nge lenda kala u mwana Nkongo. Omono mpe mwana Nkongo. Kina tuyantikidi mokena, olenda kutuwa. Bakwisi, wa vo tuzolele ko vo, o nge kuwe o mambu, kuzeye e mbumba ikondele ye mbumba, we. O yeto vo tuzolele ko vo, ke tuzolele ko nge wazaya e mbumba ya mambu oma tuta mokena. Alors yeto wau, tuwele muna ingana. Na tukota muna ingana, yantikidi o vova neti, oyu walwala kala o lubini, oyu walwala kala o lubini, ozeye una uzenzelanga o menga. Obakwisi? O menga. Anu vovele mpila yayi, o nge wa ozeye vo, ozeye wa o mamu mambu yeto vo tuvovele mo kwandi yo muntu. Olenda kutubalukila. Wau kina vo twawana nakala yo wantu batubalukila kina twakala e kolo. Wau mama mambu yeto ke tulendi mo vova kwale. Vo vovele código yaina. Omono bosi mbakwisa wau vo, kivovi diambu diodio ko. Ekio kingana kiokio, edi ditele, edi divovele. I mama wau, twenda longwa kuna, okwa kuna vata, depois bakutulonga mpe o luzolo. Obakwisi, bakutulonga o luzolo, o mwana Nkongo e fulu kiawonsono kena. Vo kamwene o yitu kiandi o vova. Una ngwe? O mwana Nkongo konso fulu kena. Avo kamwene o mwana, o muntu ankaka una vo mwana Nkongo. Nwazayakana, nwalembi zayakana, oyandi kasidi waona, yitu kiaku, mpangi aku, mwana kwa nkazi, ngudi aku, tata nkento aku. Unabakisa? Kuma kulendi bika mwana Nkongo ko kenda mona e mpasi. E kuma o nge, o mwana Nkongo, o nge vo una vovo. Omwene o mwana Nkongo una mpasi kunsadisi ko. Akinkaka ya bayenda kuna ntetembo a Kakongo ke bekiangalala ko. Ke bekiangalala ko, e nkaka zeto zaenda viti, ke bekiangalala ko. I wau wo, kina wakala kuna vata, nkia, weyi kutu tufete vovela, weyi lwakadilanga ye ongeye kutu waiza wana vo, ye mama mbuta, waiza kungwana vo nkaka, mama, waiza kungwana, weyi lwakadilanga muna nzo eno, weyi lwakadilanga e luzitu, weyi lwakadilanga, e mbokeneno za wana ye ngudi zau, ovo ye mbuta za wantu, weyi zakadilanga, vo unina e nsungameno, olenda kutuvovesa, weyi lwakadilanga muna ntangu yayi. Muna ntangu yana ani twakadilanga, vana nkati ka vata, basola e nzo, e nzo ntangu muna, nzo tanu, fulu kimosi bekwenda dilanga. Nzo yaka tanu, fulu kimosi. E nzo zawonso zozo ye e vumu yawonsono, muna ola dia, vana meza mamosi bekwenda dilanga, ngudi oyu onete o madia, e ngudi yaka onete o madia, alo wana makala bele wanana vana fulu kiakina badi, bele dia. Avo mbizi vondelo vana vata, e vata diawonsono difeti kwenda vwanda vana nsanda, vovo nge obokelanga nsanda, benda dia, babokelanga kimoyo. E kimoyo nki kiokio? E lekwa yawonso ya nkati ka mafulukutu, ntima ye ndia, milambilu, yeno awonsono nulevwanda vana nsanda, balambidi o luku, banuvene nwa dia. Yeno awonso no wana kete ye mbuta bena dia. E kuma bavangilanga mpila yayina, muna sangisanga o wantu yovo muna songa e nzola. E nzola. Ya, e nzola kwa wana nkaka, yovo kwa wantu ankaka, aya bekwiza kuvo yeto, owu tukadilanga wa. Muna nkadilu ya wantu, o ngudi a nkundi aku, yovo ngudi a mpangi ankaka. O mwana nkento awonso ndio vo, o mama ndio una vo se mbuta. Yeto awonso tufeti kumbokelela mama aku. O papa a nkwaku, papa a nkundi aku, papa a nkwaku, o nge mpe se aku mpe, papa aku mpe. O mpangi a nkwaku, mpangi aku. O mpangi ayakala yovo mpangi ankento, mpangi zaku. Vo diambu vangidi o nge, o mono vo diambu mvangidi, o mpangi a nkundi ame olenda kumbunda. Ke balendi diambula ko kuvo mono ngenda finga ngudi a ngani, yovo mono ngenda finga mpangi a ngani. O yani vo wanu kini vana, yani kumbunda wa. Yovo vo se ko e diambu diodio kuvangi dio diaka, vo vangidi dio bunda tukubunda. Obakwisi, o luzitu o muntu, konso muntu una vo se mbuta aku, kulendi kumbokelela muna nkumbu andi ko. Dianu mwena aku, kubokelela nge tata nkento, ko mono kilendi kubokelela Masamba ko. Una oyeto twalongelwa. Obakwisi. Kesa vo ko nge u mbuta ame, kansi una twalongelwa. Mono ya bokela kubokela, tata nkento, yovo yaya. Obakwisi. Kana vo u mbuta, yovo kana vo u nleke ame, o mono feti kuzitisa. Kuma aya be kundanda o wana kete, e mbandu ampa, a bekwiza, a bemona kuvo mono tata nkento ikubokelelanga, o yau mpe bayantikidi kubokelela tata nkento. Muna toma lunda, muna lunda o lusansu lwetu. Una twakadilanga wa. I wau kwani kikilu wowo, o luzingu lwa kuna vata, i lwau lwalu tutamokena vava, weyi wantu bazingidilanga o kuna vata, e nkadilu zau weyi zakadilanga kuna vata. Wau, mawonso momo tukidi vova, i mono mpe yawa mo, kanana ko vo kiayiza wana kani nkayi mosi ko, kiakala vo nkayi wa ku ndambu a se, kiakala nkayi wa ku ndambu a yakala, wa ngudi, kiayiza wana muntu ko kanti muna moko kwani kaka na yawanga kuna kwa ngudi zame ye mase, bavovanga vo una bakadilanga muna kileke kiau, weyi basansukilanga, omo mawonso kikilu ovovele i wau wo kikilu makadilanga. I muna kolo, muna ovovele vo kuna vata bavangilanga vo, nanga basolele nzo zitatu vo zitanu, fulu kimosi bakwenda wawananga muna fuku mpasi vo badila e kintwadi, badila vo sangi. Wau vo, nki bavangilanga o wau una? Nzola batunganga. I wau kwani o nzola batunganga, kadi o mono mpe, muna kileke kiami yazaya ovo batutudilanga o madia, fulu kimosi batudidi kaka, e longa dia mpwena dia matongo ye mfundi, balutudidi ovo vo nti yeno awonsono, vo ntatu luna, vo nwole, vo nya, vo ntanu. Yeno awonsono, ndiona olenda odia ntinu kayukuta oyukwiti, ndiona mpe kelenda ko kayukwiti ko, kanti yeno awonso fulu kimosi kaka ludila. Mu kuma kia nki? Nzola yatungilungo vavana. Wau, o unu lumbu wau tutamona, yeto wantu, nzola ke yasala diaka ko. Nkia diambu diavonda e nzola yoyo yantika o tungwa tuka muna kolo, tuka muna kwa nkaka zeto, tuka kuna kwayantikila e nza? Ate muna lumbu yeto wa muna mbandu eto yeto, tutamona vo nzola ka yasala diaka ko. Nkia diambu diavonda e nzola eyo yatungwa kolo? E diambu diavonda e nzola. E nzola yo, yovo o malongi ma mbuta. Tufeti vana kweto e kuma. Tufeti vana e kuma, oze kuma, e kuma yovo faute, nu yeno nuvolanga mu Kikongo kia nkaka. Kansi tufeti vana faute, we kuma kikilu, faute yo Falansa. Kadi wantu ankaka ntangu ke bebakisa ko vo kawidi kuma. Dianu tuvanga diaka translation ya nkaka muna Kikongo kia mpa. Kansi e kuma kiokio kwa nani tuvana kio, kwa mbandu a mpa. E kuma akinkaka eto bakutulonga. Oyeto, yeto i mbandu a nsuka twamona nkaka. Obakwisi. Wau, e mpangi zeto ezo yeto twalanda, yau wau bayantika o katuka mavata, muna mavata, muna kwenda muna mavata mangani. Mesa vo, okatukidi kuna vata, wele Luanda, wele ku Cabinda, wele ku Lunda, wele ku mavata mankaka, ko yeto mpe twakwenda ko, kansi e mbandu twalanda ya mpangi zeto, yau bevidisanga o zolo kiokio, e kuma vo, o yau ke basonga mbandu a mpa ko. Obakwisi, kuma akinkaka bavovanga vo, e mbandu ikwiza yakondwa matu. Wau, e mbandu yo yakondwa matu, ambuta babanzanga vo kina wantu begutuka ke bekala yo matu. Yo matu. Kinga ke kondwa kwa matu magwila ko, kansi kondwa kwa ngindu. Dianu wau balongelanga e mbandu ya ina vo, e mbandu ina ikwiza kina bakondwa matu, o yeno nubekusingika. Wau, ye vita mpe twakala yau, tulenda vova vo, e vita ya ina mpe twakala yau kuna Angola, yavanga mpe momo mambu vo, o zola koko, yovo e mbandu a mpa ke balongoka zola koko ko. E kuma, e kolo wantu bakala, yeno wonso na fulu kimosi nwina. Vana fulu koko kia wonso nwina, yeno wonso makanda mamosi, wana Nkongo. Ale mistura sana yantika o vangama, sangisa yantika o vangama, kaka kwa sula, kaka kwa kingandi bezidi, o yau ke baze lusansu lweto ko. Wau yeto vo ke tubalongele ko, bakala mu lo lusansu lweto ko, o lu yeto lweto vila luvila. Kuma o yau kina beguta o wana au, osi bekusonga o lusansu lwau. Una mone, kina twalwaka neto yeto, kina twalwaka kuna Luanda. Twele gwana e ndumbelele bevwatanga e nlele mia nkufi nkufi. Kansi o yeto kuna mavata meto, e ndumbelele, nsiku, nsiku, kevwatanga nlele mia nkufi nkufi ko, e kilumana, o mwana nkento, e toki andi ke kilendi moneka kwa mwana yakala ko. Obakwisi, wau, o makanda mankaka ama maiza sangisa, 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 maiza kota muna nkati ya kwiza kala mu mavata meto. O yau bayantikidi mpe kwiza ye mpila au, ye luvwatilu lwau. Ale o wana, o yeto, akina ambuta zeto kina ke balonga e mbandu a mpa ko, ale bayantikidi mpe diaka o landa o yana wantu. I vovo wau o mambu mayantika, o yau vo wantu bayantika o vidila. Obakwisi. Kete kete, kete kete, mena vila, e mbandu a nkulu ina mana, e mbandu a mpa, ale dianu omwenanga mwana Nkongo neti vo, mwana Nkongo kena diaka, o luzitu lwawonso wamana luvidisa. Omona mwana Nkongo una finga e mbuta. Una mona mwana Nkongo una fwemena mbuta. Kansi muna mbandu o yeto atwakala na kileke kieto. Kulendi, o mbuta kana kutu awe, kwani kutu kavana. Kulendi fwemena mbuta ko. Kulendi kazila mpe mbuta ko, nsiku. Wau, omonanga mawonso mama meta vanga vo, o wana bavila, i kuma kia sangisa, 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 ale e mbandu yoyo mpe ya wana kinkaka, ke balonga lusansu lweto ko kwa wana au ko, dianu wau wantu bevidilanga. I wau, i wau, bale ya mpa. Kiambote kiaku ngwa nkazi Gonçalves Pedro, kiambote kiaku. I wau, diambu vila, ene kina twakala kuna vata, dianu vo, ya kuvosa ko vo. I diaka, yagwana kinkaka aya bavondelanga e mpakasa muna nlembo. Akasongele o mpakasa o nlembo, mpakasa to, mpakasa ofwidi, tundidi mpe, mono yabekumona. Ke savu ko, ko masamunwina, mono mosi yamona muna meso mamo, nkaka o ndiona yamu unu, e nkumbu ani nzeye yo, nkaka Vieka, kuna Kaluka, aya bakala kuna Kaluka bazeye ko nkaka eto ndiona, mpakasa kavondanga muna nlembo. Muna za, muna bakisa e mianda mia tatuvova mono i ntekula, yovo ntekula Mwanda Kongo. O Mwanda, kina e lumbu tumokena mambu ma Mwanda, bosi mpe tuvova mo, avei e ngolo zeto zina, avei muna ndinga ya tuta vova, adieyi o muntu kalenda vova, Mpasi vo ankwa ntima mbi ke basakanena ko. Ingeta, i wau kikilu, i wau tuta vovela e mambu ma kinzankulu kieto. Mavimpi maku, mavimpi, mama Maria Nkenge, mavimpi maku. Pipito Kinkela, kiambote kiaku, kiambote, tutondele. I wau kaka o tuta vovela vo mambu ma, ovo luzingu kuna vata. Wau luzingu lwa kuna vata, kina ngeye kikilu wakala vo o mwana kete. Kuna vata, wakala yo mamaku, yo papaku, ye nkayi zaku, ye ngudi za mbuta mpe, nkayi za, ya mamaku wakuba wana. Nsaka weza kadilanga o kuna mavata, e nsaka? Kadi o unu kiaki, tuzeye vo, unu kiaki, e wana ke besakananga diaka ko. Ke besakananga diaka ko, kansi kuna ngeye kina wakala kileke, e nsaka weza kadilanga kikilu? Ye moko, vo muna fuku, vo ku bwiti dikala vo, lumbu ya ina ya miezi, vo luvwende na onso, no luvwende, ale mbuta mosi, ina mpe vana nkati kwa yeno uta kuluvovesa e savu. Nga nge mpe waviokela muna mambu mamane? Masavu ya ina, ovo mansaka zazina mbuta mosi uta kululonga e nsaka zina zilufwete saka. Walutila yo, mambu mo? Ingeta, ingeta, twalutila mo, yovo twamona mo, yovo twasakananga mpe. Ani makalanga, omona, e fulu yaka vana nkati ka vata, yovo kuna fula dia vata, yovo kuna nsuka vata, i kuna kwakalanga e fulu, o wantu bekwenda sakanenanga, wana makento e dumbelele, ye mbuta ya ba, aya ke basompele kwe. I kuna nulwaka ko kwa kuna, wana makento bena, wana makala bena sika e ngoma, wana makento bena yimbila, wana makala mpe bena yimbila. Aya mpe bena zola mpe vavana. I vana baenda zolelanga e kento. I vana baenda zolelanga e kento, aya bena zola mpe. Wa, kansi beta kina mo, e kileke kingi kiakala, ke twakala ntangu ya zola ko, kansi twasimbanga e ngoma, bena kina, yeto mpe tuna kina mpe muna nsungi a miezi. Muna nsungi a miezi i vana kikilu e nsaka zakalanga zaditukanga kikilu. Kuma muna nsungi a tombe, o wantu, yo, ozeka mavata mpe. O wantu wonga bakalanga wau, ya. Kansi muna nsungi a miezi muna makalanga. Yaka e savu yakadilanga, akaka ntangu bena sakana, ala kaka bavangidi e fulu yau, bavwende yawonsono mpila ya, ezake nsaka twasakananga, zizidi kuto muntu. Ani zakalanga nuvwende yeno wonsono, o mwana nkento mosi wizi yo nlele, uvwende vana nima, bum, ale. Yeah. I wau, ovo keti we kutu nkunga mosi wayimbilwanga vavana nsaka zazina. Ale, nduna osinga kuzuka e kinkutu kuna nima, yani kafete ti kuna wele vwanda ngeye, boku bakili kwa nge si ndo vavana. Yeah, onge wambaka, vo kumbakidi kwa wele vwanda vana fulu kiana yandi, wende diaka muntu ankaka diaka. Sakano kwa kuna yeto twakala kwau. Wau o mama mvovele i momo. O wantu bamana katuka muna mavata, wau o wantu aya basala, bakete-kete basala. Aya bayenda muna mavata manene, yovo aya bakatuka wau kuna vata neti kuna Kaluka bezidi o ku Mbanza Kongo. O kwakana bezidi wana o makanda mankaka. E nsaka zozo yau ke bazeye zo ko. Wau yeto, yovo wan'eto, vo ke tubasongele omo eto twavanganga e kileke ko, e mbandu a mpa ke bezaya mo ko. Ali vovo wa mevidilanga wa me, o mambu momo, i dio do disanga vo, o mama twakalanga mau muna kileke mavila. Bakwisa? Ma vo ke tulongele wana, o mbandu a mpa vo ke tubalongele ko. Mawonso omo eto tuzeye mavididi. Vo ke tulongele wana eto Kikongo ko, kina tulwaka muna mvu wa 2050, e Kikongo ke kivuvuka di. Mafunda mole ye, ye 2050. 2050? Yaya. 2050, kina tulwaka kwa kuna e Kikongo ke kivuvuka diaka ko, kuma eto ke tuta kio longa, kuma vo kulongele wana, vo kulongele mbandu a mpa ko, mawonsono oma mankulu wau, nuvondele mo wau. Ya, wowo idina vo tufwete longanga e mbandu a mpa, e mbandu yo ita kwiza savuka wau. Tufwete kubalonganga, wau kadi muna kolo kikilu, na ntama, una ovovelenge muna nyantikilu vo. O ngudi a nkundi aku, ngudi aku, o ngudi nduna mfinangani aku, ngudi a mfinangani aku, ngudi aku mpe kwandi, nkaka nkwaku, nkaka aku, se dia nkwaku, se diaku. Wau vo, o unu mawonso momo ka masala diaka ko. O unu kiaki kutu vo, diata kwami ngita kwenda diati vo, mwana kingani, izaidi kwami vo ndiona mwana kingani. Utavanga mambu mambi muna nzila, yambakanga kutu, yantuntanga kani kutu, kutu kwa nkatu. Kina ke kwenda kwa ngwandi, o ngwandi kutu vo, mono ke kwiza vovesanga ntio wandi dio mwan'ami. Nki kwizidi kumfundila kwa mono mosi ko. Wau, e nkadilu za mpila yoyo, e mvovelo za mpila yo kadi. Vo mono, mvutulwilu kale, e mvutu za mpila yo kwa nkwama mwana nkento diambu dia nki mwan'ani, nsingikidinga mu nzila. Lumbu kiankaka kani mwene mpe diaka, kivova diaka ko. Diambu dia nki nzeye vo mam'ani, kezolanga ko, bayika o mwan'ani, kezolanga ko, bazuba o mwan'ani. Wau e nkadilu za mpila yoyo. Nga za mbote kwani, tufete kwendela kaka mpila yoyo vo, diambu tufete vo soba? Aya befanga ngo mambu ma mpila yoyo, kondwa kwa lusansu. Bakwisa. Kondwa kwa lusansu, akila vo ke babaka lusansu lwa mbote ko, yandi ke mwenanga ko vo, vo yikidi o mwana ngani, oyo vo mwan'ani vo bangikidi kwa muntu ankaka, oyandi omwene vo diambu diambi. O mono vo mwan'ame, wan'ame abasidi oya baze kwau. Vo nkundi ame ku mwene fulu kimwisi kamwenene ko vo yovo diambu kavangidi. O mwan'ame kuna nzo, ake kwiza nguna, kuna kala ongo, papa wansidi wa mazu nkwenda gwa kwa papa. Ubakwisa? O wana baze ko vo, mazu bekwenda gwa. O wana bafeti longelwa ntete, o nge, nge una ye salu kia longa o wana, wabalonga o lusansu lweto. O nge kubalonga o lusansu lweto, o mwana aku ke kwenda levula ngudi a ngani ko. Ke kwenda lwekesa mpe mwana ngani, ke kwenda lwekesa mwana ngani ko. Yovo kwenda nwana muna nzila kuma, nsiku miamina, i momo mvovele nku weto twakalanga ye nsiku, twakalanga ye ko, yawonsono, mpasi vo twazaya muna nsiku oze ko vo edi, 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 ndenda vanga, edi, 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 kilendi vanga ko. Vo mvangidi dio, nkia diambu ndenda baka. O mako mambu nge vo kuwidi oma ambuta bavovanga, vo kuwidi oma ambuta bevovanga ko, o ngeye, ntangu, gelo bakama, edi obakama, edi, edi, yovo, na kimbuta kiaku kukala muntu wasingama ko, ekuma vo nge kwawilanga mbuta ko. Bakwisa? Inge. Ya, wau, e mpitu tumono mambu momo masingamene, o yeto yovo, o yeto wau e mbandu ya wana kinkaka. Tufeti longanga oma twalongoka kwa nkaka, ye mbumba, ezi zilundamene muna nsiku. Obakwisi ye konko, vo bavovesi ko, o mwana nsinga malombo kena mau kalendi dia ngazi ko. O mwana vo kadidi e ngazi, o mwana diambu kevanga, diambu kebakama. O mambu mama ya mu unu kiaki, pingela. Ya mu unu kiaki, tia una kungwa, kita kumona diaka. Ovididi. Ina vava. Mama Nkenge kuti osonekene nkungu, o nkungu wau na imbililwanga vo sole, a ye sola, sola kwaku wa ndombe. Wau. Iwowo. Kasonekene o vava. Iwowo kiki. Ya, iwowo kiki. Wau. E diodio ntu kavova nkovo. Avo tulongele o wana eto e nsiku mieto mia wana Nkongo. O mwana ozeye o, neti o wana momo no bazeye o kovo, o kunzo, kevena muntu lenda nwana ko, o kunzo, o muntu ke nulendi sianga mazu ko, bazeye mo. Kulendi finga muntu ko, bazeye mo. Bekolanga wau, invosi ko, vo fingidi o muntu, edi, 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 edi. Osa kuvona vove diambu, vo kutagwa ko, edi, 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 ogwanana diau. Edi, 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 ogwanana diau. O wana kina bekola yo lusansu lolo. Kina bekola yo lusansu lolo, kebevanga diaka mama mambi ko. Wau kondwa, wawonso no o mama vwende vovo, kondwa kwa lusansu, dianu tumwena nkovo, ke tutalenda singika mbandu ampa ko. Wau, e kuma wau, kuma kia yeto ambuta, yeto ke tutalonga o wana o lusansu lweto ko. Iwau kwani kikilu otomene vova vo, yeto ambuta ke tutalenda longa lusansu kwa wana ko. Tata Almeida Samo, kiambote kiaku, ndoloka, kiambote kiaku, idina vo, iwau wowo. Ingeta tata Alfred Tomai, tutondele, yeto mpe kwaku. Idina vo, yeto ambuta, vo katusingikidi wana ko. Ingeta, ingeta, ke tuyoya ko, ke tuyoya ko, ngwa nkazi Ndwandele da Silva, ke tuyoya ko, tuna kaka vava, muna mosi, muna nzole, bana bekutulandanga, iwau na kaka tusinga diatila, muna malembe, malembe, muna ndiatilu ya lungwenya ovo ya mfulu tutu, nanga iwau kibokelelo angele kwe kiakina, bule kiakina. Iwo kaka tukala kwendela muna lwa lungwenya kwani, muna malembe mawonso. Muna kaka tusinga kulwakila. Yeto ambuta vo katulongele mbandu yoyo itasavuka ko, e mbandu yoyo ya kete-kete wana tutakuta atekolo. Ifwa kwani kikilu kwa lusansu lweto lwa yeto Akongo. Idina vo tutoma nwana, tutoma nwana kikilu mvita mpwena tuna yau. Muna nwana mpasi vo twanunga yo. Tulongo wana, kani mawonsono ke mawonsono ko mpe twalongwa yeto, twabaka mu mawonsono kanti, kani diambu dimosi dimosi, oso vange diambu tadidi mpe, eti edi diambu mono yawa diokala kuna kwa mama, eti edi diambu yawa diokala kuna kwa papa. Diambote dikalanga, fiuma kaka fisalanga kuna ntu, kana omwene vo mwana otekamene, kanti, kina ke kimuntu kisinga vutuka, bosi kwani ke bakisa, bosi kwani ke vova vo, ah, mono ke wau ko yalongelwa. Ena, bika yavutuka muna nzila, idina vo, yo kaka vo luzingu lwa luzingu kuna vata. Ii, kadi kuna mavata, yau luzingu lwambote, kizeko kana mu unu lumbu i wau kaka bakwinina kanti, batoma zinganga kiki kuna mavata. Kana una vo kebena e minda ko, kebena ngase mavata mampwena ko, mavata ma ntemo ko, kanti kabakala mpe e bubu kina kia bubu ko, e luzitu kikilu lwatoma kalanga kuna mavata, e nzola yatoma kalanga kuna mavata, unu kiaki wau kizeko kiti weyi se bekadilanga. Idina vo, o lusansu lweto ke tulendisa lo kuyambula ko, o lusansu lweto ke tulendisa lo veta ko vo twaveta kwani kaka o lusansu lwavila kwani kaka mpila yaina. Vanga kikilu e ngolo. I dina vo tutavovela. Mama Maria Nkenge kavovele: o yeto a Kongo, mama mindele tuzolanga toma tanina. I dina vo ngita boko nkoki, o mono wa mwan'eno, o mono wa nlek'eno, o mono wa ntekolo eno, vo ke tutaniningi kaka mamindele ko, tutanina mpe e meto, kiaku kiaku, kiangani kiangani, una toma vovanga. Mavimpi, mavimpi maku, ngwa nkazi André da Silva, mavimpi. Ingeta, mbuta Gonçalves Pedro, lutoma kutulanda kikilu, lukayananga mpe e moko kieto kiaki vava nsanda, tumokenanga. I dina vo i yo kaka tutamokena vo luzingu lwa ku vata, ovo luzingu kuna vata. Kuna vata, weyi bakadilanga, weyi e zingu kia kuna vata, weyi kiakadilanga. I dina vo i kiau kiaki tutamokena o vava. Yeno awonsono luteko matu kikilu lwatoma kwa, vo mpe kiuvu una kiau lusonekanga o vava mpasi vo twatanganga, twaluvananga mpe e mvutu zeno. I dina vo mbuta Dodo Vicente, tuna kaka vava moko kieto kia luzingu kuna vata. Kuna vata kina wakalanga kuna vata. Nki, weyi lwazingilanga kuna vata, weyi bezingilanga vo ngase kwaku mavata ma ntemo, tuzingilanga vo e yana yeto, tufwete kwenda kuna salu, mpasi vo walenda e bimpata bia sumbila e mbolo, walenda e bimpata bia futila e nzo, walenda e bimpata bia vangila mama mawonsono. Wau kuna vata, weyi bazingilanga, nkia salu kikilu bavanganga, kina kia basimbanga kikilu vo dia kwaku, muna salu kia kina yatukanga, nkia salu basalanga kuna vata? Kuna vata, yeto kina twakalanga muna kileke, ke vena wantu basalanga ku luyalu ko. Aya basalanga kuna luyalu, kana mpe kutu oduki o mfumu a vata, kakalanga kwandi ye mbongi ko yovo nzo ya kwenda sadila ko. Kuna vata e salu wantu basalanga, salu kia kiana kwandi. O mwana Nkongo kalendi kala molo ko. Kaka wakala mwana yakala, wakala mwana nkento, ke nlendi sansa molo ko. O mwana a kayantikidi kaka, avo kalweke kaka muna mvu ntatu, muna mvu ntanu. Kuna kina kuti kawutukidi kaka. A kelwaka kimama bakalanga o mwana vo wutukidi ngonde tatu, na ngonde tatu, ali muna ngonde zimosi, zole, tatu, ya, tanu, sambanu. Na ngonde nsambanu, o mama ovutukidi muna kiana. Oya ovutukidi kwenda sadi e mpatu. O ndiona mwana nsedia, una natwa kuna kiana. Yeah. Una kola kete, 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 kete. A kelwaka muna mvu ntanu yovo nsambanu, komo mono, kia mvu yayendela ko kuna vata nanga mvu 6 yakala, kina yenda kuna vata. O mono kiawutukila ku vata ko. O mono ku Zaire yawutukila. Ke Kongo ko, ku Zaire yawutukila o mono, kansi ku Mbanza Kongo twavwandanga, twakalanga yo mama. Kansi o papa, kuna vata i kuna kasadilanga e kiana, kuna vata kakalanga. Wau o mono mu mvu 6 yayenda ko. Wau, kina twayenda muna kiana, muna ntela yaina ya mvu 6, bosi bekuvana o ntete a minse, wakete kana minse ntatu kaka, ozeye minse mpe? Nzeye. Yeah, bosi bekuvana o ntete. Muna Mputu vo cana-de-açúcar. Cana-de-açúcar, ingeta. Bosi bekuvana o ntete, o ntete akete kwandi kana minse mintatu kaka basidi bakangidi mo, o nge wanata. O e yaina wau, longwa wau. Oyantikidi o longwa, o mwa muna kileke, una unatinwanga o ntete. Una unatinwanga e nkuni vana ntu, una unatinwanga o madioko, kete, kete, una kwenda. O mwana Nkongo kalendi kala molo ko, o mwana Nkongo kafeti zaya e salu. Wau e salu basalanga, wau salu kia kiana kwani. Muna kiana vo bele, akaka besa kwiza sadisa, bena kwenda sadisa o mpangi au, yovo se diau dia mbuta, bele muna kiana bavangidi o masole, babokelelanga mo masole, muna mfinda, vo madezo bekuna, bazengele mfinda, ya kiana kia mpwena, kia nene. Ale, muna vata dia mvimba, bezizi sadisa o ndio papa. Ale o mbazi diaka bele sadisa papa diankaka. O mbazi diaka o kuna bele sadisa papa diankaka. Ina kibokelelanga mu bunda, mu bunda basadilanga, yo wau. Mu bunda. Mu bunda. Ale, akimama diaka, mpila moti mpe. Ke twakalanga maboyi kwe kolo. Yeto awonso na mu kiana twaenda. O wantu, e kolo wantu ke twakalanga maboyi kwe kuma o maboyi kutu muna Kikongo, muna yeto, mbundu. O mbundu yeno to, ovo ngamba. Maboyi, yovo ngamba, yovo mbundu nsiku. Nsiku, ke nulendi bundula mwana ngani ko, ke nulendi vanga mwana, muntu angani ngamba ko. Kuma edi adina, diambu dia, ke sumbula ko kansi diambu dia mbi, vo nuvangidi o muntu angani, vo nuyantikidi kunsadisa yovo yeno nwambakilanga e nzimbu, diambu dia mbi kiki. O mama na mambu, ke mambu meto ko, ke mambu ma wana Nkongo ko. Na tuvovelanga vo, o mwana Nkongo kalendi kala molo ko, kuma o muntu vo kalongelo muna kileke kiandi. Kena ke kolanga, ke kala kwani ko kuvo ko, kavwandanga vana nzo, yovo kenda salanga e salu ya kete-kete, bamvananga e binzimbu bia kete-kete. Na, o mwana ke kola, ke songwa e salu. Kena ke lwakanga muna mvu 15, o yandi mpe yantikidi kala mpe ye mpatu zandi mpe. Bakwisi, ntangu vangidi mpatu zandi za madezo, mpatu zandi za nguba, mpatu zandi za mfomo, mpatu zandi za ndunda, mpatu zandi za nyaza, zawonso una zau. Ale kina e nkiti babokelelwanga nkiti, e nkiti. Eki ngana kuti mwana. Muntu tabokela. Tia kadi muntu tabokela. Alo. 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 Nsanga Maria. Kalunga. Mano e lumbu. Kalunga. Mavimpi meno. Mavimpi makungwa. Mavimpi nkazi tutona. Wandele da Silva. Iyo, mono boka kwame kangita boka mbasi yaluvana e mavimpi ye mbote zeno koko, unu kitomene landa kilu ko mu diambu wantu bambokele ntu kamokenanga yau. Kansi kuna kiansi kilu yalanda kwame fioti, ye moko kikilu kiambote kikina. Dika kamvuva edi audio dio na vo yeto Akongo tuzolanga o landa mambu ma mindele, tutulanga o lusansu lweto kuna nima kansi mpe ke tulenda sa kioya. Kana twayoyanga, o unu kiaki o lusansu lwalu twakete tuna lwau, ke tulenda sa kala lwau ko kansi. Tufeti tatamena kaka, mu diambu mvu miamina miawonso, o mputulukezo kakala kuna zunga yeto yaina yawonso. Kana ke bakala wantu ko bakala yo, ye nzola muna lusansu lweto. O unu kiaki yeto kindwandele nanga mpe findambu kia Kikongo tuna fiau. Nga kiavilanga kolo. Idi ina vo, tufeti tatamena kaka, e keko salu da kwenda sa dieto, wonso mpasi twavatumuna diaka e ndinga eto yo lusansu lweto. Idi wau kame kankele diadi na mvovo unu. Ntondele. Na tutondele kikilu, muna kutubokela mpasi vo watuvana diaka e ngolo za sadila e salu kieto, twavatumuna kaka e ndinga eto, tutondele kikilu. Tutondele mwana Nkongo, nge Nzambi a ntoto, zayanga. Kiambote, kiambote kiaku. Tutondele mbuta muntu. Mama muntu, nkumbu. E nkumbu kuti kita toma yo mona wame. E nkumbu andi, Masura Mbemba nini. Nanga yau yoyo. Tata Mbemba, kiambote kiaku, kiambote. Mbote zaku mbuta muntu Mbemba. Ngeye mwana, ngeye nkuma ntoto. Ngeye Nzambi a ntoto. Mutaka kada utabokele tia. Yamba ngu ko. Yamba nga kadi. Alo. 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 Tunakuwa. Alo. Bo tuyantika tuvova kina vo kita vova ko yandi. Ni, vova kwaku. Ya. I mambu mvovele nkovo, o mwana Nkongo kalendi kala. Wau nabokela diaka. Alo. Alo, alo, alo. Kiambote kieno, Mama Maria Masamba. Mono. Kiambote kiaku, kiambote mbuta Gonçalves Pedro. I wau. Bokela ngita bokela kadi wau nzolele kuluvana kiambote. Mu toma landa ngina e mbokena zeno, muna luyadiku ye mawonso luta vova. Kansi wau, e ntima ame mono, mpasi wayingi, mpasi zayingi monanga kuna ntima, ina vo e yatu ayingi, kese wo yeno wau ya e ntangwa mu kutusasula luina, weyi e yatu azingidingi kuna vata, weyi tulenda kadila muna kadilu za mbote, We katulendi yekela ko e ndinga eto, kasi wau, e ya mbandu eto, mpasi kibeni i twina kadi wau yatu, kazolanga wau landa mambu ko. Nana vovena ye yatu, atomeni kudivana, muna songelele nzila, we yatu alenda landa, alenda zaya e kikulu kieto, kasi yatu, i monanga vo ya mbandu eto, kakipanga kwau ko, we zaya wau ikenda zayi monanga, we wau e kiuvu ngina kiau, we tulenda vanga, mpasi vo e ya mbandu eto azaya mawonsono momo, e mambu ma kikulu kieto, we kuna vata azingidingi, we yatadidingi e mambu, we luzolo lwakelenge, lwa so, i kese wau tumene we malongi, i makele vovo vo, kuna vata, e yatu va fulu kimosi adidingi, e ko dile ku kimosi, yasongelenge vo luzolo, muna mambu mawonso. Wa, weye wau, tulenda katula e kimbangi kia mana mambu amonekene kuna vata, kuna mbandu yeto yayi? Tondele, kia i kiuvu kiame. Ingeta, tutondele kikilu mbuta Gonçalves. Mbuta Dodo Vicente nanga lenda vutula mbuta Gonçalves muna kiuvu kiani. We mbuta Gonçalves, tuyangalele, tumwene ko vo wau oma tuta vova kikilu kwa mita mu bwa. Wau, e diambu dina vo, adie tulenda vanga, edi. Oyeto tuna ku mbazi, oku mavata mangani, oku mavata ma nzenza. Ma kinzenza. Tufeti kala ye, tufeti zayana, konso fulu unu wau, kuma unu wau ye internet yo batusila, o mavata makituka kwani ma mfini, kivena kwandi avala ko. Nge olenda kala ku Brazil wina, yo mbuta muntu mbwene wina kuna Atlanta, 2 minutos kaka tuyantikidi o monana tuna mokena. Tulenda vanga e kimvuka kia wana Nkongo. Aya bazolele o longoka, bakotele, bazayanga edi olenda songa kwa wana, yovo kwa kwaku, aya ke bakala kuna mavata ko, mpasi vo balongoka e kiwuntu kieto. Mavata. E mbuta zeto aya beno kwaku, neti mbuta muntu na ku Londres kwaku, ye mbuta zawonso na beno mu mavata mankaka. Tufeti vange kimvuka, kiakala vo, gwanana tugwanananga, yovo mokena tumokenanga kana vavala kwandi, mpasi vo aya bazeye o mambu, basonganga aya ke bazeye o mambu ma kinkulu kieto ko. Atu, o vavana wau ivana e mbandu ampa, ye yake ndambu a mbandu, aya ke balutila kuna mavata ko, ke balongoka o mambu mavata ko, bazaya wau, nki ye nsiku mia wana Nkongo, nki ye sinsu ya wana Nkongo, nki ye mbumba za wana Nkongo. Depois muna nkatika mvovo mieto mena mpe diaka o ma masweka, mene vo ma mianda. Olenda vova e diambu, mwana Nkongo kalendi vova edi ko, kuma vo ovovele edi, dilenda nate sumbula muna makanda mangani. Wau, o mambu momo yeto ambuta zeto bakutulonga mo wau, omu nkatika nitu kani mefwilanga, kevana wantu ayingi tulonga ko, wana eto kwaku tuna be kulonga, kansi be monanga vo, o maka uta vova, keta banza, ah, papa, nkia mambu momo keta vova, kuma o yau ke bamona mbandu e ina ko, e yayina ko, ke bamona ko. Kansi yeto twabe kumona. Yeto mvovele nko vo, twamonanga e nkaka zeto bavondanga e mpakasa. Twamonanga e nkaka zeto vo diambu kena diau, ke kwenda kwa nganga kutu ko. Yandi mosi nganga kwandi, adie kevanga. Ovovele o mambu, obakidi e mpunza, oyantikidi o vova o mambu, ko, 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 edi dibokelelwanga nsibu, muna Kikongo, tuna mpe ye nsibu. Vo vangidi, vo diambu vangidi, yovo diambu ozolele o zaya, edi dita kutokanesa. Vo vangidi e nsibu miamina, vo vovele mio, ale, bonso mona, yeto twavova nko vo, akinkaka, bosi be kwiza, beza kuvana e mvutu. Wau kina vo wana Nkongo bamana vidisa o mambu mamana, dianu tukwenda, o mono mwana Nkongo, una kwenda kwa nganga. O mono mwana Nkongo mbo, e nganga mpila bena, o nganga bena, e nganga, oye, mvingila. Oya o ntambu mia mpuku balekanga kuna vata. Iya mama na bosi, vo kina tukwenda muna kwenda vondi e mbizi, yovo muna kwenda vangi e saku, mawonso mama na nzemo. Twakalanga, muna twenda vondelanga e mpuku. Ya. Inge. Ya, twenda, wa, ya. O momo tukavova nko vo, se mvila vo o momo tukavova. Ya, ambuta, bo, o unu mono mwana Nkongo, una idi ambuta ngu vita banza, gela keta gela. Dianu tuvovela nko, o mwana Nkongo, Nzambi a ntoto. E ko tuvovela nko o mwana Nkongo, Nzambi a ntoto. Kuma o nge vo ze o ma una mamuna katika ya nitu aku, o ma ma Kinkongo, e bindoki-ndoki ya kete-kete kalendi kusakanena ko. Kuma vo vovele diambu, vo vangidi e nsibu miamina, konso diambu diswekamene, vaika divaika. Vaika divaika. Muna nkonda. Ya, muna nkonda. Vaika divaika. Zaya mpe, ozaya dio. Wa mawonso mama na kinkaka yeto bakutulonga, una mekadilanga. Edio dio mvovele nko vo, diambu divangamene vana vata bazolele dio zaya. Obakidi o nkele, obakidi e mpunza, oyantikidi o vova ko, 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 edia di diambu. Muntu kabokela. Ya, yambeno muntu kabokela. Muntu kabokela, yamba ntete. Allô? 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 Allô, mono mama Nkenge, allô? Mama Nkenge, vova kwaku, tuna kuwa. Allô? Allô, mono mama Nkenge. Mama Nkenge, tuna kuwa. Allô, mama Nkenge, tuna kuwa. Kiambote kiaku. Ingeta. Mama Nkenge. Ingeta, mono ngina kiambote, mbe ngina toma landa. Ingeta, tuna kikilu kiambote muna ngolo za Mfumu Nzambi, tuna mavimpi. Ongeye mpe ko? Ingeta, ngina kiambote, mono kadi ku vata nsansukidi kikilu, sia vo e vata edi tina tubokelelanga vo vata, kuna Mbanza Kongo, ekolo e Mbanza Kongo yakete-kete yakalanga, bivata, sia vo bivata. Sia vo koko Sarami kakukangila koko, atatuka kuna Kongo, sia vo bivata biakete, owau kadi se Mbanza. Atakalanga oyeto, e miezi vo mina tuna kina. O mama anu sikamanga, nwele yowela, nwele kuna maza, nwele kuna maza, kuna Ntetembo yovo kuna kuna Kinlaza. Nwele yowela. Sia vo rituel, kuna Kikongo kizeye wo ko. Sia vo, osuka wonso ongeye mwana nkento osikamene, ozeye vo ku maza okwenda. Yowela, okwenda yowela, malonga osukula, bosi ovutuka kuna vata. Ibosi okwenda diaka muna kalasi wenda tanga kuna gwaya. Atuka kuna gwaya, akwiza avutuka. O mata-bicho, o madia madieme dia nkatu, wenda landi kuna ngombe. Ikwenda dila kuna ngombe, alwaka odidi, bosi oyantika o sala diaka e salu vo wasadisa o ngw'aku yo s'aku. Kansi unu wau se mmonanga se twa miolo eto Akongo. Eto Akongo se twa miolo, ke tuzolanga diaka salu ko. E kuma, tuna yo maza, o luyalu tudidi o maza wau. Kansi o muntu mboti kuti mwini mwini kakala kwandi wafonga. Oyeto kileke, salu kikilu twavanganga, o mwana, salu una vanga e salu. Ke salu kia kibundu ko, sia vo una kwenda vana o koko kwa ngw'aku yo s'aku. Atuka kuna, nukwiza diaka, otutidi o luku. E tandu ki ke twakalanga ye corrente ko. Ne sengo kia kina kia nikina e makese. Ritual bavovele fu. Mbuta Gonçalves, kazolele zaya o lusansu lwa nkumbu ya Nkenge. Nkumbu, lusansu lwa nkumbu a Nkenge. Lusansu lwa nkumbu a Nkenge, yani kazoele zaya. E dilo, o tata nkento Nkenge kamvana mvutu. Kuma o mamo kina mankaka tuta mokena, e kina tukota muna moko ya nkumbu, e lumbu tukota muna moko ya nkumbu, bosi wa tukala sansula o mambu momo maswekamene muna nkumbu. Bosi ko tutu sansula. Bo o momo, tata, ritual, momo ritual mbuta André da Silva kavovele fu. Fu, mbo, ya Nkenge fu, ilenda kala wa. E fu, nki fu, e fu ya wantu, wa? Fu ya ondo nkwa e fu ya ina ba mama Nkenge kavovele vo, o kena bakalanga o nsiuka kafete sikama, kenda gyola ntete, bosi ke vutuka ke gansi ko vangu mama nkaka. O momo kavovele o tata nkento, mambu maludi. O wana makento, yau bayenda sukulanga o malonga kuna, neti yeto twakalanga kuna vata. O wana makento, yau bayenda tekanga o maza, yau mpe bayenda sukulanga o malonga kuna nkoko, ale kina bekwiza, bele kuna kalasi, neti yeto mpe twakala kuna vata, twele kuna kalasi, kalasi ku vata dia nkaka diakalanga, muna nzila nkoko wakalanga, mo ikuna wau twayobelelanga muna nkoko wau. O momo katuka vova nkovo, o mwana Nkongo, o unu ke bezolanga diaka sala salu ko. E kuma o wana Nkongo ke bezolanga sala salu ko. Tuvovele mo kala kovo, o yeto twawana kinkaka, o yeto twawana oma ambuta batusonga. Avo ke tusongele mo ko kwa wana, o wana mpe ke belongoka ko. E kuma o wantu ke bezolanga o sadila ko. O wantu kina bamana sangana, e vumu ya nkaka, o batuka kuna mavata ma nkaka, bayiza, o wana molo, bayiza sangana, ale. Bakitwidi mpe gitu yeto molo. Kuma o yeto, o muna yakwenda kuna Mbanza Kongo muna 2012 nanga yakwenda kuna Mbanza Kongo. Ngiele gwana e katini kia 5 litro mpila ya ya mbala, ya mbala yana kutu bebokelanga nanga e mbala mputu. 20 dólares yakala. Kansi o wantu ayenda ko gwana, ke vena muntu kutu ko una ye mpatu ya mbala. Neti o zuzi twamokenanga mbuta muntu André watukidi kuna Angola vo, o tumantu ku sulu lutukanga, luzatekelwanga muna Mbanza Kongo. O yeto kina twakalanga muna kileke, a kipapa bakalanga ye mpatu za tumantu. Bakalanga ye mpatu za nguba, bakalanga ye mpatu za madezo. O mono kele nkala ko, yovo kele nkala ko Mbanza Kongo. O mono nanga kilendi vwanda va vata ko. Busa dikala ye mfinda zame za loso, kuma o papa ame twakalanga yo loso, twakalanga ye nkombo, twakalanga ye ngulu, e mbandu ampa, bebanzanga ko vo kala ye lekwa eki akina neti vo udi, Udi kulu edi. Udi kulu Oyo widi. Wau. Udi kulu widi. Kinga, ntangu eto ikumini kwani kikilu ku nsuka, bosi tukwiza diaka mpasi vo twavutukila diaka e moko ekiaki. Mpasi twavutukila diaka e moko ekiaki, kadi e moko ekiaki kikilu kiambote kina, tufwete kwiza kio vutukila diaka mu lumbu ita kwiza. Kadi kunima ntangu tusadilanga, i dina vo ntangu eto kikilu ifokokele, bosi tukwiza diaka, twiza vovela diaka e moko ekiaki kitadidi vo luzingu kuna vata. I dina vo ntete twamanisa kweto, mvovo a nsuka, mbuta Dodo, ye vana mbote kwa wantu awonso ozoele vana mbote, mpasi vo twafokola kweto e moko kieto, mvovo kwa ngeye oyi. Wantu awonso batulende, mbote zau. Mvene mbote kwa mbunzi ame una kuna Irlanda, o Terence Guitar Zone. Mvene mpe mbote zame kwa primo kia mono kwaku, o Avelino, bosi kuna no beku zaya yawonso no yana. Eno wonso nutulende, mbote zeno, nutuvingila diaka e lumbu dia tulweke kweto diaka, kina tubaka diaka e lumbu tuzalonga, bosi tulonga o lusansu lwa wana Nkongo. I wau kikilu. I wau, i wau, mono mpe mvene mbote kwa ndonga awonsono, kwa nkangu awonsono ukele yo yeto kintwadi, ye ngeye mpe mbuta Dodo Vicente, mbote zaku ye fiauka kwayingi muna kututambwila muna mbokelo eto, ye mbote zame mpe kuna kwa mbuta ovo tata Mpanzu, kala kuna nima odiatisanga e kimvuka kiaki, mbote zame. I dina vo Tata Nzambi kakala yeno, kakala mpe o mono kwaku, vo okutuvana diaka e ngolo, e lendo, bosi tukwiza diaka, twiza mokena kaka mo mu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo zola ntoma kuluzolanga kwa yeno awonsono Nkongo mia Ntotela. Konso Nkongo kaka, kakala Nkongo wa ku Ngola, wa Congo RDC, Congo Brazzaville, Gabon, konso fulu vana lubakamene, kiambote kieno, Tata Nzambi kakala yeno, yoyo. Bosi tukwiza diaka, twele kweto, tufokwele kweto, yoyo. Mwana Nkongo Nzambi a ntoto. I wau. Yoyo. E kietu kietu, yangani yangani. Ke wau ko, i wau. Bongele meso, mwene. Isi budi matu, uwidi, ikonso dieno. Yeno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Yeno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Lwiza tala kwenu e. Eyala nkulu, lwiza tala kwenu e. Ekulu mimbi kansi Kongo dia Tungwa. Yeno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Yeno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Lwiza tala kwenu e. Eyala nkulu, lwiza tala kwenu e. Ekulu mimbi kansi Kongo dia Tungwa. Pi-, pipa nada uma história que tá gravando na minha memória. África foi sempre linda, o nosso berço da humanidade. Havia muito reinado, havia muita felicidade. Vivíamos dentro da lei. Paulo do Reino do Congo, Ninya Lukeni era o rei. Habitava em Mbanza Kongo, em companhia do outro rei. Pode chamar de Ntotila, se esquecendo Mamaki Pavita. Nos chama de Yalangu, carrego o Kulumbimbi, essa imagem me identifica. Mbanza Kongo, a minha terra, a minha mãe, o meu coração. Olha que nos fala mal, mas nos liberta da maldição. Origem de todos os Bakongo, como diz o velho ditado, Terra, banda sagrada pra todo mundo. Para o vosso consciente, cortei a corrente, voltei bem quente e diferente. Instalei um circuito fechado, muitos tentaram, lhes deu errado. Como diz o velho ditado, Bakongo não falha, mas sim atrasa. Tata, tata, mwana, mwana, eu sou pai, então não se engana. Se o poder não se dá, a cultura bantu não se esquece. Terra do Mano Ntotila, quem conhece Nini Yalukeni. Ou melhor, Zingankuvu, Mama Kimpavita. Terra dos assimilados, do Afonso primeiro, Simão Kimbangu, Fulumbinga Lando Vitor, António Dembo, Tete Lando, Tabessa Manguana, terra de Makuta Nkondo, Yannick Ngogo e Tata Ngana, onde fica Mercado do Luvo, Fulumbimbi e o Yalanku, Pedra do Fitiço e também a Ponta do Padrão, os falos de Mbanza Kongo, património mundial da cultura, general sem passadores. Makuntuala, Makuntuala, Tata Mandila Masanda, Mwana Kasanda de Mbau, Kimafundo, Uasa. Keno luvovanga vo Kongo diafwa. Keno luvovanga vo Kongo diafwa. Luiza tala kweno e, ke Yalaku, luiza tala kweno e, ke Fulumbimbi kansi Kongo diatumba. Vocês que dizem que Kongo morreu, vocês que dizem que Kongo morreu, venha conhecer o património, venha conhecer.